Jihova tse, thie u zuo nu teisozha za nu kijü peteu nyi kezhü tuo di uko rei thie nyi laketha la kethezie pie Niepuu Jihova tsüshüya we. Süsie u zuo nu chü di bakecü pete Niepuu bu rhei kecha theja pie uko tsüshü thenyü, mu ja pie uko peteko tsüshücie idi a thuo a za nu mu kehou krütamia za nunu kenei se di u zuo nu kechü peteko kelushüya we. Süsie uko thie kehouchieu la kecha chütatuo. Süko keze kethezie pie Niepuu tsüshü di a bu kecha chütuo meshü ro. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. He, Niepuu, a Jihova, n pezie we. No kijü peteu gei, thie teisozha hau ha u zuo nu kechü peteko yo kerükra teisozha bu khashü di, hieko bu thie vor di puotei kevi hanu ha hieko nei di, hieko zuo nu hau kekhrie Jisu za rükra di kehou bakecüko la n pezie we. No japie se di, Niepuu, a Jihova, thie mia zuo nu kechü peteko no n theja khapie u tsüshücie. Rhei kecha theja khapie uko tsüshücie, kevi kesorü theja khapie uko tsüshücie, thenu kerü kerüli theja khapie uko tsüshücie. A Niepuu, a Jihova, siro thie mhatho hau ha chüvo tuo kezhü kehou tuo kezhü kecü pete no japie se di n nuonuoko mia puo kecü peteko tsüshücie. A Niepuu, a Jihova, siro no ngumezhie di japie se di n die phrüshüketuo mia rei tsüshücie. A Niepuu, a Jihova, n die phrükeshü ki n dieu bu themia mecü melou nu lekelie, themia nu lekelie theja khashücie. Siro Niepuu, no ngumezhie di japie se, he, tsali chüshüketuoko rei tsüshü, uko bu nu tsali chükeshü ki, a Niepuu, sikelie kheko bu u nu u neikelie, thenu lukelie no theja khapie se di tsali chüketuoko rei tsüshücie. Mu kerünyüko rei no theja khapie uko tsüshücie. Siro Niepuu, a Jihova, n diele kevi pie se di zapu chüshüketuo mia rei no theja khapie tsütecie. Ketho mu kerhei die, Niepuu, ue n ki nu ngukelie mu sikelie sü se di pushütuo, süla Niepuu dieu gei kekuo khashücie. Sidi u bu nu pukeshü peteko themia nu lelie kevi no kekuo khashütecie. Siro Niepuu, a Jihova, n dieko mu mhathoko, sikecü pete, rünyükelie pete, ngukelie peteko bu n theja pfükelieu chüliecie. No japie peteko tsüshücie di, hieko cie keze kenu rhe di, Niepuu Jisu Khrista za nu kekhrie puo Jihova, n ki mhako a mezhie melou mu chashüzhü we. Amen. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. Puotei kevi hau la Jihova tseya we. Thie teisozha kevi hanu puotei kemeyie hanu kenei se di u zuonuo pete kelushüya we. Siro a Ketholeshü phrüpie kezashüketuo liro, Pitor kerieu thuthe 3 khusokhu 1 nunu 4 ketso. Puo tsükitsayieu liro thenu thepfunyie dze. Sütuoi mia nupfünuoko nie nupfunuo khrükhro balie, sitse uko huomia dieu zeya kemo huo nyiya ro, uko kimha pu mo zorei, u nupfünuo zho la nu u nou rüdilie vi. Uko nie kemesa mu khrüprei kelhou lhoukeba ngushü di, nie tsütha chiekepfü, suna tsümenie, morei pfhenei nei nei se kese kebakecü bu nie rütso chüta hie. Lu khro thenu miau rata kemo zivi, kuo kemo mu thenu kemene zhou se nie rütso chüliecie. Süusü Ukepenuopfü mhodzü therutho zo. Niepuu bu japie puo die phrükelieko mho shülie thenyü. Azuo a kekhrie, azuo we puo zha vi süla, azuo ngupie a nei seya. Azuoe a kejo va shüya, sidi azuoe menuo nu a petha shüya. A zuo a ze ba liro, a a nei baya. A rütuo di kinu vor, a zuo ba mo liro, a cha mezhie taya. A zuo a khriethor kecü la, a rei a zuo die ze di, a zuo bu puo nei puo nu rü ba nyülie. A zuoe a se morokesuo pete kesepie a tsüya. A zuoe a dojüko pete kesepie a tsü di, a bu kehouki nu rei, mu leshüki nu rei vorlieya. A zuoe a kinu la vorkemochie, puo nu mezhie di, a la kecha chü baya. A zuoe puo thuo mhatsü mhakrie nyü ba shierei, khapie a dze medo di, a bu vor tsü mu krie pevülieya. A zuoe puo pie mesi puo nu kemezhie ba zorei, süko pekrie pfü di puo kenei kenyüzie pie a pesi pengu si baya. A zuoe teiso teizi a la kecha chü di krakeba pfhe siya. A zuoe mia pete donu rei a mhi ki kezivithopfü, puo zho kevithopfü, mu a keneithopfü zo we, n pezhietho we a zuo. Niepuu bu keshürho, rheikecha theja khapie u zuonuo pete tsükelieu chüliecie. Amen. Jihova kekrie kepfü a zuopfü, kijü hanunu kevor di. A la mha kezha chü keshü pfüshü, rükra tsolie kelho chü zo. A zuo idi, a zuo idi, kekeshüki a nei thor zo. Jihova bu, Jihova bu, japie a zuo tsüshüliecie. A zuonuo kide n kekrie nyi si, tei rü tei khrie perie zo di. A la kemezhie pie kide pfü si, a zuo kekrie kenie tsü zo. A zuo idi, a zuo idi, kekeshüki a nei thor zo. Jihova bu, Jihova bu, japie a zuo tsüshüliecie. Umia a zuo idi kekeshü nyi, süko kiderei u nei si. Umia u zuonuo kelhou si mote, süko u nei u nei lie. A zuo idi, a zuo idi, kekeshüki a nei thor zo. Jihova bu, Jihova bu, japie a zuo tsüshüliecie. Jihova tse, therieu nu, thetse therhu, zapuzayie pete khapie, Ukepenuopfü Jihova tsüshüya we. Siro thie teiso hanu ha, u zuonuoko la teisozha kemeyie, mu teisozha kezha puo, mu teisozha hanu, a bu shierei, Jihova die hau pie, kepuliekevi, puotei hau rei khapie, a tsükeshü peteko la, Jihova tse, kekralie lho ba we. U zuonuo teisozha hanu ha, Jisu Khrista u rhakelieu, u kelakelieu za nu kenei süsü se di u zuonuoko peteko rei kelukeshü süsü chüshüya we. Siro ciedo nko Pitor kerieu thuthe 3 khuso 1 nunu die haki ha se di nko kepukelie süsü le tha we. Süsütuoi, mia nuopfünuoko rei nie thuo nie nuopfünuo die ze chülie. Silieliro süko huomia ketho dieu ze kemo huo ba mha ro, uko ki mha pu mo zo shierei, u nuopfünuo zo la nu rei pele parlietuo. Kekreilamonyü süko nie kemiatho zo se uko die ze chü bakelie ngukelie la. Nie rütso bu nie cütha chiekepfü mu suna cüthuoko sekecü morei rütso nei nei se kese kebakecü nie mo chazou rütsoko ta hie. Derei kuo kemo thenu kemene rütso, ka jüta liekelhopfü sekecü lukhro ketuo miau se nie rütso chülie, süsü Ukepenuopfü mhodzü ki therhu tho zo. Nko ciedo Jihova die nunu phrükelie kemhie di, u bu u kepele süsü se di chazou zievi morei rütsoko monyü, u bu u kepele süsü se di Jihova khrüprei ketho gei lhoulie di, u bu u kepele zhorüli hako ha se di mia chatha chükelie, mia la theja chükelie sidi u geinu Jihova bu zapuzayie chülie morokesuo nko ciedo nko lesson hanu hanu ngukelie süsü chü. Mu ciedo hauha pemvü di mhatsa kenie nunu süsü se di nko kepukelie süsü mengu tha we. Tsa kerieu, u nou mesakecü. Thenu hauha mesa mo di we mhakipuorei Jihova nei chükelie jü. Thenu hauha mesa mo di we mhakipuorei kepele zhorüli keviko se par di, thie mia la theja chükelie süsü jü zo. Süla Ketholeshü die nu pukeshü, Mathi thuthe 5 khuso 8 nu, u nou kemesako theja kepfüthou, kekreilamonyü süko Jihova ngu zotuo kecü la isi. U nou mesa di Jihova khrüprei nu lhoukelie süsüwe, u siedze mu süsü u la theja ba thor zokecü nko ciedo Ketholeshü die hanunu ngulie we. Süsierei Mathi thuthe 23 khuso 27 nu, leshü kesithoko mu Farisiko, nieko kethera kezhako, nieko we cie chülietie, kekreilamonyü nieko mekhru nhü pekrapie keba mhie zokecü la. Süko chazou tsa ngukezivi phi, sirei puo nou tsa we kesia meru mu mha kerhu niko thuo bu chüpfü zhüya. Idi nko Ketholeshü die nu ngukelie. Jisue kethera di kepele chükecü süsü puo nei mokecü. Mu u nou mesa mo di kethera di Jihova rüsuokecü süsü Jihova mhodzü nu rüsuo süko sü kerütse zokecü ciedo nko Jihova die nunu süsü ngulie we. Süsierei Luk thuthe 6 khuso 45 nu, themia kevimia puo nou keba puo vie keviko nunu mha kevi pie parya. Tsiu themia kesuomia rei puo vie kesuoko nunu mha kesuoko pie parya. Kekreilamonyü u nou mha kekra bakecü nunu u tie bu pu parya kezha la isi. Jisue themia puo zhorüli kelhou kimhie si ikecü thapie u pie kiekeshü Jihova die hanu hanu ngulie. Sidi we kimhie di lhou baya si, u bu u silie morokesuo, mu u bu süsü u pfhülie morokesuo Jihova die hako ha geinu u chathakeshü nko süsü ngulie we. Süsie nko la vo Mhasi die 4:23 nu ngukelie. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it, idi pushü. Mha peteko ba hurei, u bu u melou hauha rüguo menuolie morokesuo, Jihova die u ki pushü. Thie themia zhorüli kelhou hauha mha peteko kepelemia puo zhorüli kelhou hau we thenu u melou hanu hanu kru paryakecü Ketholeshü die sü pushü. Süla u bu thenu hauha rüguo menuo se balie morokesuo. Sidi u bu thenu hau rüguo menuo se di Jihova khrüprei ketho nu lhoulie di, u kelhou hauha se di, u bu Jisu zapu chükelie, mu mia bu u geinu theja ngukelie, sidi u geinu Jihova za bu zapuzayie chülie morokesuo, nko Jihova die hanu hanu ngulie we. Thenu mesakecü mha peteko rei ngupie zivithorlie. Thenu mesakecü hauha mha peteko u la mesakecü nko süsü ngulieya. Thenu mesakecü hauha geinu, miathuo u ngumvü, miathuo u perhepetsu, miathuo u tha u mele, miathuo u ki doni chü zo shierei, we a di lo kelhou nu lhoulieyakezha. Mu mha pe kehoupuo u ki kephir ki zo shierei, we kekhrie, Jisu Khrista kekhrie sü se di mia khrielieyakezha nko süsü ngulie. Süla Jihova die themia melou hauha, ruopfü kelhou hanu ha, puoma keretho puo zokecü, hauha rüguo menuokelie geinu Jihova za zapuzayie chülieyakezha. Mu u kelhou, kepele kelhou hau gei rei, we hau geinu theja, mia bu u geinu theja ngulieyakezha nko sikecü Jihova die nunu nguliewe. Cha kekrei puo kepu lashü nyükecü sü liro, meekness ikecü, komo mu menekecü. Si, vo di Mathi thuthe 5 khuso 5 nu ngukelie, komo mu menekecüko theja kepfütho, kekreilamonyü süko kijüu pie uko vie chü zotuokecü la, isishü. Kiderei u nei si, kokemo, menekecü hakoha pie u rütso chükelie, hako pie u rünie chükelie, hau gei puo theja ba thorkecü. We hauha geinu Jihova khrie pfülieya, sidi u kelhou hauha se di we kijü nu, mia bu u geinu theja süsü ngulieyakezha, nko tsiedo ketholeshü die hanunu rei ngu lalie. Kolosiko 3:12 nu, süla niekoe Ukepenuopfü kedakelieko chü di, mesa mu puo khrieko chüketa la, nu sünu zie, komo mu menekecü, puo nu chakecü hakoha zieliecie, isishü. Kepelemia puo kelhou nu, komokecü, menekecü, u zovikecü, u nu chakecü hakoha, rünie kezie vithoko zokecü. U bu rünie hakoha se di kepele nu u rütso chülie morokesuo, Jihova die u ki pushü. Sidi u bu hakoha pie u rütso chüpfü zo di, kitiekinu bakecü ki zo shierei, u kikru rei ze, Khrista kehou ze kepekrokecü nu rei, u ketuo cha pete nu, u bu hakoha pie u rütso chüpfü di, hakoha khawa mo di, u bu hakoha se di kepele kelhou nu lhoushü morokesuo die Jihova die uko tarho lashüwe. Tita 3:2 nu, siro mia puo gei rei die kesuo pu molieketuo, mia ze kese kenya molieketuo, mu u nou mene di themia peteko gei u zo vilieketuo pushü mia kieliecie, isishü. Rünie hakoha, rünie kevithoko zo Christianmia la, u bu rünie hakoha pie u rütso chüpfü di, u bu u kelhou hauha se di thakie kelhou puo lhoulie morokesuo, Jihova die hau pie u rüchü kesa lashüyawe. Rünie hakoha se di u bu mha kehoupuo kechü nu zo shierei, u bu thakie kelhou puo lhou pese di, u geinu Jihova za bu zhapu zayie chükelie, mia bu u geinu Khrista kevi süsü sikelie kelhou süsü lhoulie morokesuo die Jihova die hanunu nko rüchü kesa lashüyawe. Thie kekhrie kehou, mu kekhrie u zuonuoko, uko vo di Jihova die puo rükra kesa lashükhe. Mark thuthe 3, khuso 24 mu 25 nu, mu kedi kehoupuorei puo thuo puo pfüphrota liro kedi süu balie kenjü, siro ki kehoupuorei puo thuo puo pfüphrota liro ki süu bakelie jü, idi ketholeshü die nu thushü. Thie uko Jihova die nunu ngukelie, u nou mesakecü, u nou mezhükecü, u nou menekecü, komokecü, u zho vikecü, hakoha pie u bu u rünyie chüpfü, hakoha pie u bu kepele thau nu u rütso chüpfü di u bu lhoushü morokesuo Jihova die sü pie u ki pushü. Derei uko thie la vor Mark thuthe 3, khuso 24, 25 nu phrükelie kemhie di, we u thuo u mhasi, thie we u thuo u kinyi, thie u thuo u chü puzie, süko sü seler di, we u rünyie chüpfü di, thie Jihova kedi ze keperhe bata monyü. Kepelemia puo idi, kepelemiapfü puo idi, thie u thuo rükelie süko sü se di thie mia nei chükecü, kijü nei chükecü, u thuo u nei chükecü, hakoha pie u rünyie chüpfü di, hako pie u kedi ba chüpfü di, we Jihova dieu ze di, Jihova kedi süsü ze di nko keperhe bata monyü. Sü u la kemichie kezha se bo bakecü nko Jihova die hanunu nguliewe. Süla thie Khrista kehou mu kekhrie miazuonuoko, nko Jihova die nu ngukelie, thie u nou süsü thenou hauha rüguo menuo se di, we u Jihova japie u ketsü, u kelhou hauha se di, u kikru la theja puo chü, u kehou la theja puo chü di lhoushükhe, sidi Jihova za bu zapuzayie mu theche thurüpfükelieu chüliekhe. Jihova bu japie peteko rei tsüshükelie sü chülie. Jihova tshe.